Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona iha domingu, dia 23 de agosto de 2020, domingu ba dala 21 tempu komún ka tempu ordináriu nian. Ita Maromak konvida atu konsentra ba buat importante tolu. Husi primeira leitura domingu ida-ne'e nian, foti husi livru profeta Isaías. Ko'alia kona-ba pontu importante ida ne'ebé mak ita ema halo beibeik iha moris, kona-ba oinsá ita administra ita-nia moris. Ita ema presiza atu organiza moris. Ita ema presiza atu koordena moris. Se la iha administrasaun ne'ebé mak di'ak, se la iha koordenasaun ne'ebé mak di'ak, se la iha organizasaun ne'ebé mak di'ak iha ita-nia moris família nian, afeta mós ita-nia moris sosiedade nian, afeta mós ita-nia moris hanesan povu, hanesan pátria. Maibé tentasaun boot ida ne'ebé mak dala barak akontese iha administrasaun sosiedade nian, administrasaun nasaun ka governu ida nian, ema buka atu hatún no ema buka destroi malu. Iha primeira leitura ko'alia kona-ba ida-ne'e. Dala barak ema blokeia malu, tanba wainhira ema la gosta malu, wainhira ema la simu malu, wainhira ema lakohi servisu hamutuk ba malu, wainhira ema lakohi loke an ba malu. Entaun tentasaun tama iha ema nia fuan atu destroi no atu blokeia malu. Ita husu grasa, pelo contrário, atu iha servisu hamutuk, administra servisu fatin ida, organiza ekipa ida, kolabora hamutuk hanesan povu ka hanesan, como se diz, buat ida bolu naran, membros do governo, ita buka atu konsentra an beibeik ba intensaun pura ida, katak ita hotu-hotu hakarak serví Na'i Maromak, liuhusi serví ita-nia maun-alin sira. Entaun husu grasa ida-ne'e, atu ita ida-idak no ita hotu-hotu sai fasilitadór da grasa, la'ós kontroladór da grasa. Moris ne'e ita fasilita malu, la'ós ita atu trava malu. Segunda leitura foti husi liu karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma, ko'alia kona-ba Na'i Maromak nia matenek, Na'i Maromak nia intelijénsia boot tebetebes, aas tebetebes, liu ita ema ninia intelijénsia ka ita ema nia matenek. Ita ema nia matenek, ita ema ninia intelijénsia limitada. Na'i Maromak nian aas tebes, kle'an tebes, boot tebes. Tanba ne'e husu grasa ida-ne'e, atu ita hotu-hotu iha moris, no liuhusi moris, saida de'it mak ita halo ba moris, ita sempre simples, ita sempre haraik an. Husu grasa katak ha'u bele intelijente. Husu grasa ha'u tenke sai kriativu liu. Husu grasa atu ha'u bele sai produtiva liu. Maibé rekoñese nafatin katak iha forsa ida divina nian aas liu ha'u. Ha'u ne'e instrumentu ki'ikoan ida. Entaun loke an atu Na'i Maromak nia matenek ukun ha'u. Atu Na'i Maromak nia intelijénsia domina ha'u. Atu Na'i Maromak nia iluminasaun lori ha'u. Ita husu grasa atu nune'e ita-nia serví ba malu iha liu sentidu ida ne'ebé mak kle'an, katak ita lori malu ba roman Maromak nian. Iha terseiru pontu ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk iha domingu ida ohin nian, ita foti husi São Mateus ninia Evanjellu. Ko'alia kona-ba oinsá ita koñese Jesus. Jesus husu ba nia apóstolu sira: Sé mak ha'u tuir imi-nia haree? Sé mak ha'u tuir imi rona ema ko'alia kona-ba ha'u? Ita husu ba ita-nia an, Indonézia nia lian dehan hanesan ne'e: Sejauh manakah saya mengenal seorang pribadi Yesus? Oinsá mak ha'u koñese Jesus pesoalmente? Siapakah Yesus itu bagiku? Sé mak Jesus ne'e mai ha'u pesoalmente? Entaun ida-ne'e Jesus dezafia ita. Oinsá ha'u ninia intimidade ne'e ho Jesus? Liuhusi ha'u-nia moris família nian, liuhusi ha'u-nia moris sosiedade nian, liuhusi ha'u-nia moris servisu nian, Jesus ha'u koloka iha ne'ebé? Jesus ha'u tau iha ne'ebé? La'ós ha'u buka Jesus wainhira ha'u terus. Ou la'ós ha'u buka Jesus ka ha'u presiza Jesus wainhira ha'u susesu. Lae, la to'o iha ne'ebá de'it. Wainhira ha'u terus, ha'u buka Jesus. Wainhira ha'u susesu, ha'u agradese ba Jesus. Tanba nia mak tenke sai nafatin hanesan kulme ida mai ita-nia moris. Entaun buka atu hatene sé mak Jesus mai ha'u. Jesus nia identidade oinsá? Atu nune'e, wainhira ita hatene Jesus kle'an liután, ita hadomi Jesus íntimu liután, ho nune'e ita fiar katak ita sei tuir Jesus besik liután, tanba nia ho ita ida de'it. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi hotu domingu ksolok ida, domingu ne'ebé mak lori imi hotu no lori ita hotu atu hatene di'ak liután sé mak Jesus, atu iha relasionamentu pesoál ida ne'ebé mak mais amorozu, mais íntimu ho Jesus. Atu nune'e iha terus, iha susesu, ita la'o besik liután ba Jesus. Dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.